Herbir iştä aara Allahı. Allah hepsini yapêr kendi istediinä görä. Efeslilerä 1-ci baş, 11-ci er. Allahta var kuvet diiştirmää dolayında insannarın fena yaptıklarını senin iiliin için. Bu üzdän savaşma aaramaa kabaatlı olannarı, ama çalış görmää, ne soy Allah işleer bu olay aşırısı, angısında bulunêrsın. İosif, Yakovun oolu, açıklamış üç iş kendinä. İlk, açan Allah isteer seni padişahın evinä kadar kaldırmaa, kimsey seni kapanda tutamaz. İkinci, senin gelecek günnerin diil başkasının ellerindä, onnar Allahın elindä. Üçüncü, eer Allah ayırdıysa sana deyni bir iş hem yol, beklämä, ki hepsi senin işinnän kayıl olacek hem mecää gelecek. Tek insan, kim lääzım kayıl olsun hem çalışsın Allahın istediinä görä, o sän. İosifin kardaşları çirkin sattılar onu. Potifarın karısı yalan söledi İosif için, bunnan onu kapana oturttu. Kapanda oturan padişahın işçisi yardım kabletti İosiftän, ama bundan sora kendi adamasını yardımlamaa İosifä tutmadı. Ama genä dä Allah bunnarı çevirdi iilää. O kasavetlendi İosifin herbir adımı için taa trona kadar. Çok yalnızlık yıllarından sora, kapandan sora, İosif buluştu üz-üzä kardaşlarınnan, angıları onu esirlää sattılar, da dedi: Elbetki, siz bana fena yapmaa istediniz, ama Allah fenalıı iilää çevirdi. Bu yazılı Yaradılış kiyadında 50-ci başta, 20-ci erdä. Savaş annamaa bir iş. Allahın plannarı her kerä enseyecek insannarın plannarını. Kimsey durgudamayacek Allahı onun ii sözlemelerindä. Kimsey köstek koyamayacek ona, açan o isteyecek seni kullanmaa hem vermää sana ensemäk işlerindä, sendän kaarä. Bu üzdän koru üreeni hem ilişkilerini paklıkta. Çok yıllar ileri, taa biz Hristos için bilmärkän, O bizi ayırdı hem plannadı bizä deyni bir metinnenmiş yaşamak kendi büük plannarın içindä. Bu üzdän nasaat sana deyni büün bölä: aara Allahı hepsi işlerdä hem hepsi olaylarda.